Da. Əve bizi bənə yo. Fındıq əve biz. Əve bizi fındıq. Fındıq işi. Ya bu ne? Da. Qoy bənə. Bıra. Biz bəçə ora. Ora mınozın da. Buyur. Fındıq işi biziş. Так. Aha. Aha. Başda anqıştə bə, bəşi bə. Avdan ava. Da tu, da tu nani? Ha. Ha, dənə. Ayo. Bənə ona qala dənə. Bənə ona qala. Da, da, da. Bənə, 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 bənə. Bıqət, bıqət, bıqət. Hoppa, qətə bıqət. Ha. Ha. Hoppa, orşi. Hoppa, hoppa. Orşi. Şımə kadəy kə. Çi? Şımə kadəy. Çi yazdı şımə kadəy? Şımə kadəy kə. Hələ kə, zəyə kə, zibil bıkə, zəmən tə. Çiçi? Aha. Iştə nə? Barıştın. Dıştə dandoni. Heste dandon. Ah! Ne, bəlkə. Bıra. Bıra, no baz nışe yo. Yəni. Mı bıra, a? Da anqıştə bıra pemə qədəni. Mı da anqıştə, hani. Hani mıştı anqıştə, aha. Iştə bu daşşəti, bu da. Kard bəyəm. Mı bəha. Ha. Əmi, mı bəha. Nə? Ki bəhə bə? Az. Mı arıştəme xo. Mı. Mı arıştəme, mı harda. Bəs mı kenə bəham? Ostati bədo. Ha, bədo. Ekam çəməqe, əmi ekam. Biyo, boştə. Boştə, əmi boştə. Ya, zor, zor var. Boştə. Ha, zor, zor var. Arıştı. Tı barıştı sə əmi bomo. Ha. Arıştı. Çiç be? Arışte zınəni. Bə ki barıştı? Bə mınən arışte zınəni. Bə o arıştı. Ha, arıştı. Sə mi az bə, ha? Ha. Ha, ne, yekə bə. Bə çəmə bifim heste. Çiç be? Bifar da? Ne? Sənə bo bohane. Ha. Ha. Fırani. Çi fırani? Fındıqi. Ya. Ya. Boştə arıştəməni. Bıra. Tı boştə arıştəş? Ha? Boştə arıştəş? Bımı kenə barıştəş bə? Boştə. Isə barıştəş bımı? Tı bastı, sən boştə bədo. O, mı bastım, tı bəmə bədo? Ha. Mı nıstəno, tı bəmə ədəniş. Tı bastı, mı bədo. Mı nıstəno, tı ədəniş bəmə. Bədo. Bədo, canım, bədo. Ha. Kəy bə bə? Qısə? Ha. Ha, bıra. Maya. Bəkə, bəkə. Qızım da sanqardaşı sətə. Ama fakə. Fakə, ha. Biya. İqlə-iqlə barıştəmon. Ha. Kərədə barıştəmon. Ay, yolə, yolə gir, heste gir. Yolə ekku dəş besə, həmmə barışilə, bir kərə. Ha. Bənə səbe bə. Hiç nəvotə biyoto bə. Hiç nəvotə biyoto bə. Bəs o dume. Kenə? Pıxə. Pıxə be? Oy. Tu kardı bir də? Tu kardı bir də ya hardı? Ay da, da. O da tarih vardı, ha? Pıxə. Pıxə be, dəka. Çıka qala, ora çıka qala barıştım. Bıdə çokoklə barıştə. Ya, ama. Çokoklə barıştə. Çokoklə, yəni. Mama, bu mama korse. Anna da korse. Ki? Anna da. Dədə. Amma korse. Ki korse? Nənə. O. Ha. Dimi azdı bıdəni. Nənə tınış mos kardə, darış xandə. Ha. Ha, korəş mos kardə. Eba. Bə. Eba. Nənə tınış mos kardə. Ha. Korə. Maya. Aya. Qınam bu, ha. Tı bə asfalti boçi kəllə je, yo? Aeroportədə bə asfalti boçi kəllə je, yo? Mı bəmedə. Boçi bəmedə? O vaxtı, mami. A, bə o vey qıni. Kəllə je bə asfalti. Ha. Nıvinde asfalt? Vindıme. Vinde, zınə-zınə je kəllə. Maya. Maya. Ya. Amma bif kenə bıha. Esa. Esa. Tı bif, fındığı. Ha. Mı bifəm, tı fındıq. Ha. Tı bif, mınən fındığı. Aha. Xo mıqətəme? İkəmonədə. Mınən xo mıqətə? Ha. Nıkə ikəmonədə. Dekələ ikəmonədə. Əvəsə itke? Ha. İkəstorka? Ha. O, ya. Tı fəni. Ne, moçı, mı xəbəni çı fındıq, ha, ya. Əni az oqoni marıştı, arıştı. Bəgeştən barıştı. Bəgeştən barıştı. Ne, zə bınıştı, mama, mama, baz barıştı, bınış, bınış, mama barıştı. Mama vəziyyətdə var, bınış. Bınış. Həmə vırədə ebəkəş zibili, ebəkəş sənə kuxnədən, uya. Uy, zibili ekardə, sə kuxnədən ebəkəş. Uran qırə vırədə zibili ebəkəş, yəni. Bastı, bastı, mani. Fena. Ama ya, bastı, bastı, mama. Oh. Bə qarışe, bə. Bə. Ha. Bə qarışe, bə. Ha. Pıxə. Pıxəni zə, çokə bə. Pıxə bıdə, məm bə. Bıdə, məm bə. Ha, zındəm. Tı bə gəvə kaş, çokə, tı bıhaş. Pıxə bə, bə məm bə. Şən. Ləzzət doydə. Pıxəni de. Pıxəni? Ya. Qınam bıstı, ha. Ha. Baya. Çım var yemək. Çiç? Çım, o yemək. Bəştə səy ka? Ne. Ha, bə kore kəm bə? Mami, soti nənə dəyiş kardə şoko. Çiçış dəyiş kardə? Şortiki. Şortiki? Kardə bə şəvlo? Ha. Bıdəni. Bə şəvlo kardə be? Ne. Ha. Bə kore kardə be? Ha? Bıdə. Bıdə. Bə kore bınəme? Oyo. Marışi əni. Marışi əni. Kıve. O. Kıve. Çaş kaşa qəvicə bıdə, fındığı qıni bəştə kə. Tı arıştı. Ho, ki arıştı şəvə? Əmən pıxə. Pıxə. Zərəmiş bəbışon bıqıyosə. Həmmə hardə maz. Bətınən bıdəm? Bətınən bıdəm? Ha. Bifo. Qılə bifo vardə, yəni ıştən bıha. O, zor, zor zındəni. O, bifo vardə zındəni. Oy. Çiç be? Mışt, mışt, mışt bəştə peşti. Haydi, haydi, bıqard, mışt bıjən bəştə peşti. Çiç be? O, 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 bir də. Ha. Bıjən, mışt, ay, da var, da tasa balo. Da var, yəni. Bə de, hiç ya, bilmə. Yori. Bəsə, qılə qədəli mı da vardı, ıştə qəvədə. Isə yoli barıştım bo tı. Ha.